Like, comment, and share. Yeah, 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 yeah. Tulak aku pe Marutuwu, kadinung punei hang amau kayu. Ina aku upu manuwu. Hakun sa hanyu diang wine jari pacarku? Aku jujur aku nak merasa. The main point is to look good and attractive on stage. I would like to announce my first mentor mission, the Wave Challenge. Tulak aku hampe ume, amau rikut teka parei. Amun sintaku puang natarime, ware aku matei. Closer communication. Hope to see you guys often. 新年快乐，爱你。